Semua diri si ku maafkan. I don't love you, so I don't curse you out. If you know aku, oi, tak apa aku push. Hai, nama saya Erickson Kasmir. Saya berasal dari Kampung Patau, Tambunan. Saya adalah salah satu calon daripada PMLDO ini. Ini lagu sebenarnya sudah lama saya buat, cuma lagu ini belum direkod vokal dia lagi lah, sebab saya belum ada penyanyi dia kan. Jadi, saya terjumpa lah ni satu orang artis, nama dia si Jack Lee. And then, saya tanya lah dia, "Kau mau kah lagu?" Saya bilang, "Kalau kau mau lagu, saya bagi kau lagu," saya bilang. Jadi, dalam 2017 kah, 2019 kah, saya cakap dia, saya bagi dia tu lagu. Jadi, saya suruh dia belajar lah. Sampailah saya terjumpa tu iklan PMLDO, pertandingan tu. Jadi, saya WhatsApp lah dia, saya WhatsApp, "Jack, jom kita ikut ni pertandingan." "Eh, boleh, boleh, boleh," dia bilang. Jadi, saya suruh lah, "Bila masa kau dapat datang pergi studio?" Kami set masa begitu, set-set masa. Okey. Terus kami buat rekod vokal dalam berapa jam ah? Dalam 3, 4 jam lah gitu, rekod vokal dia. Lepas tu siap, and then saya balik KK, and then jumpa di KK, kami jumpa di KK. "Jack, kita buat video klip dah terus lah," saya bilang lah. Jadi, kami buatlah video klip yang simple-simple saja lah. Yang penting ada lah kan. Sebab takut tidak sempat mau buat, jadi kami kasih sempat lah juga. And then, lagu ini sebenarnya dahulu adalah dalam bahasa Melayu bah. Tapi saya mau cuba ini lagu dalam bahasa Dusun pula. Sebab lagu-lagu saya buat selama ni pun semua Melayu. Jarang ada Dusun lah. Jadi, saya try, cuba try buat Dusun. Akhirnya siap juga lagu Siou No Oi Koupusan. Pendapat saya pada PMLDO ini adalah sangat bagus untuk semua anak-anak Sabah yang mempunyai bakat, yang berkebolehan dalam mencipta lagu-lagu Dusun di Sabah. Cadangan saya untuk PMLDO ini adalah, saya rasa, memberi peluang kepada bahasa-bahasa lain juga lah. Contoh macam lagu Murut, lagu Rungus dan sebagainya lah. Dan supaya mereka pun akan ada hati untuk mengikuti pertandingan ini. Saya berterima kasih kepada semua supporter-supporter saya yang memberi sokongan padu. Dan jangan lupa, undilah lagu Siou No Oi Koupusan daripada penyanyi Jack Lee, Jackie Dion. Thank you.